Kitabu cha Nyakati ya Kwanza, mriango ni wa 29 na wa mwisho. Kumboza vit'u kwa ujenzi wa hekalu. Kidza muthawali Daudi akiwambiriza wo muthunganano wose akiamba, "Mwanangu Selemani, ariye iye h'akeye nde ariyetsagulwa ni Mulungu, ni mutsanga kidza k'ana mazoera ga kazi. Yo kazi ni bomu, kwani nyumba ii ya kithawali k'aindakala ya mudamu, ela indakala ya Bwana Mulungu. Kwa wadimi wangu wosi, nidzathayarisha vit'u vya ut'u wa nyumba ya Mulungu wangu. Nidzathayarisha dhahabu kwa ut'u wa viya zha dhahabu, fedha kwa ut'u wa viya zha fedha, ng'andu kwa ut'u wa viya zha ng'andu, zhuma kwa ut'u wa viya zha zhuma, na mbao kwa ut'u wa viya zha mbao, hamwenga na mawe manji ga shohamu, na mawe ga kung'ala-ng'ala, na mawe ga thamani ga kila aina, na marimari, zhosi kwa unji. Kahi za kudzimboza za kwangu kwa yo nyumba ya Mulungu wangu, ninamboza hazina yangu ya dhahabu na fedha kwa ut'u wa yo nyumba ya Mulungu wangu, zaidhi ya vizho nivizhothayarisha kare kwa ut'u wa nyumba ya Bwana. Yani talanta 3,000 za dhahabu, dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha safi, kwa ut'u wa kuzifinikira zo kuta za yo nyumba, na kwa viya zha dhahabu na zha fedha, na kwa kazi yosi indiyotengezwa ni mafundi. Vikara, ni h'ani ambaye anadzimbozera kulazha kwa ut'u wa Bwana vino rero?" Ndo vitswa zha k'olo, vilongozi a mbari, makomanda a majeshi alifu alifu, na majeshi gana gana, na maofisa a kazi ya muthawali makilazha sadaka ya kuhendza enye, kwa ut'u wa yo huduma ya nyumba ya Mulungu. Malazha talanta 5,000, na darika 10,000 za dhahabu, talanta 10,000 za fedha, talanta 18,000 za ng'andu, na talanta 100,000 za chuma. Na kila ariyekala na mawe ga thamani, wagalazha kwa hazina ya nyumba ya Bwana. Tsini za uthunzi wa Jehieli wa lukolo lwa Gerishoni. At'u makifwahirwa, kwani were madzamwambozera Bwana kwa hiari ya moyo mumwenga. Muthawali Daudi naye akifwahirwa sana. Mstari wa 10. Daudi anamulazhira muv̱era Mulungu. Daudi akimulika Bwana mbere za wo muthunganano wosi akiamba, "H'e Bwana, Mulungu wa babiyehu Iziraeli, likwa kare na kare. H'e Bwana, ubomu na nguvu ni zhako, na nguma na ushindi na endzi kwako, kila kit'u ko mulunguni na urumwenguni ni zhako. Uthawali ni wako, h'e Bwana, unalikwa, kwani u mubomu dzulu ya vit'u zhosi. Uthajiri na ishima vinambola kwako, uwe muthawali wa vit'u zhosi. Mikononi mwako muna nguvu na wadimi wa kunula na kuwap'a nguvu wosi. Vikara Mulungu wehu, nakup'a muv̱era, na kurilika dzinaro renye nguma. Ela mino ni h'ani? Na at'u angu ni noni, hatha hudime kuambozera vinji vino kwa hiari? Vit'u zhosi vinambola kwako, na hudzakup'a zho virizho zhako. Siswi hu ajeni mberezo, wakizangira mbere za kwako, here babizehu osi marizhokala, siku zehu ha urumwenguni here kivurivuri, k'akuna kuluhiro. H'e Bwana Mulungu wehu, vit'u vivi zhosi vinji hudzizhomboza, ili fukujengere nyumba kwa ut'u wa dzinaro eri, vinambola mukononi mwako, na zhosi ni zhako. Ninamanya kukala uwe Mulungu wangu, nikuujeza moyo wa mut'u nawe unafwahizwa ni uaminifu. Nami nidzamboza vit'u vivi zhosi kwa hiari, kidza kwa uaminifu. Na vivi nidzaona zho o at'u mario haha madzizhomboza kwa hiari na kufwahirwa. H'e Bwana Mulungu wa babizehu Burahemu, Isaka na Iziraeli, wike ut'u uu kahi za mioyo ya at'uo kare na kare, na uilongoze mioyo yao kwako. Mup'e mwanangu Selemani moyo wa kudzambozera kikamilifu, ili agagwire malagizogo, na shuhudazo, na amurizo, na ahende kila kit'u, ili aijenge ii nyumba nidzoyoikira vit'u." Gonya Daudi akimwambira wo muthunganano wosi, akiamba, "Mulikeni Bwana Mulungu wenu." Bai osi makimulika Bwana Mulungu wa babizao, makizama hatha makigut'a tsi mbere za Bwana na muthawali. Kunadzacha kwe, mamwambozera sadaka Bwana, na makimwambozera sadaka za kocha, malazha ndzao 1,000, thurume 1,000, na ana ng'ondzi 1,000, hamwenga na sadaka za vindewa, na sadaka nyingine nyinji kwa ut'u wa Iziraeli yosi. Marya na makinwa na fwahiro bomu mbere za Bwana siku iyo. Gonya kwa mara ya hiri, makimuhendya Selemani mwana wa Daudi akale muthawali, makimumwagira mafuha mbere za Bwana akale kilongozi, na Zadoki akale mulombi. Ndo Selemani akikelesera kihi cha endzi cha Bwana here muthawali, hat'u ha Daudi babaye. Selemani akifanikiwa, na Iziraeli yosi ikimusikiza. Vilongozi osi na mashujaa, na ana osi a muthawali Daudi nao, maahidi kukala aaminifu kwa muthawali Sulemani. Bwana akimwanula zhomu Sulemani matsoni ha Iziraeli yosi, na akimup'a nguma ya kithawali, ambayo k'akuna muthawali mungine Iziraeli ariyekala nayo kabila iye. Kifwa cha Daudi. Bai Daudi mwana wa Jese wakala muthawali wa Iziraeli yosi, naye wathawala Iziraeli kwa miaka 40, miaka 7 ko Heburoni, na miaka 33 ko Jerusalemu. Wafwa were adzakala muthumia sana, bada ya kufurahia maisha, uthajiri na ishima, Sulemani mwanawe akihala hat'uhe here muthawali. Mahendo ga muthawali Daudi kula chaho hatha mwisho gaandhikwa kahi za rekodi za Samueli muoni, na kahi za kumbukumbu za nabii Nathani, na kahi za kumbukumbu za Gadi muoni, hamwenga na habari za uthawaliwe na wadimiwe, na maut'u gosi garigomupata iye na Iziraeli, na thawali zosi za ntsi nyingine zirizokala zidzamudengereka.